کنا خوش قسمتی ء کہ ڈاکٹر رزاق صابر صاحب، سوسن صاحب یا شاہ بیگ شیدا، حقیقتاً ای تینا استاد آتا حیثیت ء ایتوہ تا کہ بھاز گڑا داتیان ہیل کریٹ۔ خوش قسمتی ء۔ تو ارٹمیکو دا ہم دلچسپ ہیت اسے کہ بھاز زیادہ شاید ننا عمر آتیٹی فرق اف۔ تو کنے ہندن لگک کہ ہمو وخت ء کہ وحید ہم پوسکن خط بروت ئس، رزاق صابر ہم مطلب ورنا ئس، شاہ بیگ شیدا، تو کنے ہندن لگنگ اٹی ء کہ ننا ہمو عمر واپس بس۔ و دا خوش قسمتی نا ہیت اسے کہ دا وخت آن پد ہمو طریقہ اٹ نن توسنن۔ ہیت آک داڑے سنگت آک بھاز کننگ اٹو، کنے آن بہتر ہیت کیرہ، لیکن ای اسہ گڑاس محسوس کننگ اٹون کہ نن زبان اور ادب اور کلچر نا ترقی نا ہیت ء کننگ اٹون، اسہ گڑاس نن محسوس، مس کننگ اٹون کہ زبان، کلچر، تہذیب تولنگ بش مننگ اٹ ننا داخس ترقی کپرو، اخس کہ زبان ء ترقی کننگ کہ تحقیق نا ضرورت ء۔ دنیا دا شاید ہیت ء تسلیم کیک، ترقی ہمو زبان کیک ہراٹی اخس زیات تحقیقی مواد مریک، و اخس کہ تحقیق کیس تو زبان نا ترقی کیک۔ اگر تحقیق آن بغیر صرف ادب تخلیق کننگ اٹس تو شاید نا احساسات نا سیٹسفیکشن مرے، زبان نا، کلچر نا، قوم نا اوخس ترقی مفک۔ ارٹمیکو ہرا گڑا غا کہ زیادہ ضرورت ء اور بڑز ٹی وی والا تے یا پین ٹی وی ہرا کہ فورمز ء اوتیا ضرورت ء۔ دا وخت آ کل آن زیات دا سوچوئی کہ نی تینا انتے کلچر ء، آرٹ ء مارکیٹ امر کننگ کیسہ۔ بغیر مارکیٹ آن یا سیلیبل کننگ آن دادے اورانا گڑاس جوڑ مروئی۔ بین الاقوامی یا دنیا نا سطح غا کہ ارے، کمپیٹ کننگ ذرس مشکل مریک۔ خوش قسمتی دادے کہ اوڑکہ ہرا فورمز تا یا ہرا میڈیا نا ضرورت ء، او داسہ دنو کنٹرولڈ قسم نا اسہ اتھارٹیز ٹی مخصوص افس کہ اوکا اینو ہر بندغ تو سوشل میڈیا دا اونا ایکسس ارے، اپروچ ارے۔ صرف ہرا گڑا نا ضرورت ء کہ سوشل میڈیا ء اخہ پازیٹیولی، اخہ کریئیٹیو طریقہ اٹ نی استعمال کننگ کیسہ کہ نا فکر سوچ کہ ارے سیلیبل مرے، کس خرید کننگ نا تہ مطلب اوٹی ہمو گنجائش مرے کہ کس اوڑا متوجہ مرے، کس اودے خرید کننگ کے۔ تو کنا تو مشورہ ہندادے کہ روایتی طریقہ تیٹ ترقی شاید مننگ کپ۔ ٹیکنالوجی نا جدید اخہ کہ طریقہ ء، اخہ کہ تھاٹس ء، اوتے اڈاپٹ کروئی مریک نمے۔ اور اوڑکہ کہ ارے، ایڈی نا سنگت جوان ء، ای دانا بالکل فیور ٹی افٹ کہ ادیب ء، شاعر ء، فنکار ء، تخلیق کار ء، مطلب جاگہ سے آن پنڈنگ نا ضرورت مرے، یا نن دا توقع تخن کہ کس فنڈ ایتے یا کس چندہ ایتے تو ادب ترقی کے۔ دن انگا ادب نا کنا خیال مننگ آن نہ مننگ بہتر ء۔ ادب تو آزاد اور بھاز قوت والا گڑاسے۔ تو قوت والا آزاد انگا گڑا کبھی کہ ارے دو مریفپک۔ تو کنا بالکل دا سنگت آتے ہندا مشورہ ء کہ اگر کس دا کنڈ سوچک ہم تو نہ سوچنگ، دانا سوچنگ ہم ادیب کے، شاعر کے، فنکار کے، تخلیق کار کے دا سوچنگ ہی غلط ء کہ کنے کس مطلب پنڈ اسے تے یا سپورٹ کے کنے یا مدد کنا کے گڑا ای تخلیق کیو۔ تو اوڑان بہتر دادے کہ گڑا او پین کاروبار اس کے، تخلیقی کاریم ء کپ۔ و کنے توقع ہندادے، دا سنگت آک دا تقریباً 40 سال تو مریک۔ 40 سال نا تا مطلب محنت ای خنانٹ، بھاز جاگہ اوار مسنٹ، بھاز متنٹ۔ تو کنے دا ٹیم آ یقین ء کہ 40 سال اگہ دا مطلب اسہ چنکو ادارہ سے داڑسکہ ایسر تو اینو آن شاید 40 سال لگپروئے تہ، شاید 4 سال لگوئے تہ کہ دا ادارہ بھاز مون آ دروئے۔ اللہ کے۔